Dewa ni. Kenaro aja nah. Ya sisa gaga juga anu. Iseng lo mana kapang tilanu. Di mana tuh cewek-cewek ya? Ih, tenang aja Pak Haji ro. Deng Aji kapang. Oh iya, Pak Haji. Magi, Jir? Mesti Haji, kela ada modelna, nah. Ih, issenna, Jir, mau turun, nah. Ke perpus gak mau turun, nah, nakkurai kan. Tani, tani, tani. Tani, tani, tani. Haji. Woi. Aduh. Njo, wirinnumu e. Maposo ladde je, Pak Haji. Wah, siladde ka manu soro motoro. Mapuru ladde ki je tu wita. Apa lagi, Pak Haji? Manre tau isi aga, Pak Haji? Mau tak tau isi kapang tu? Iya. De' to ga pura naota coki yang mana, Pak Haji? Ah, de' to, Pak Haji. Kue-kue. Kanja itu, kanja sa itu, Pak Haji. Wani menang itu, Pak, na wani. Mungkin nakenna ipaku, kor jadi tassa bo makkoro. Mau boleh balik nanti pertama, iya, mau ke majaya anre. Magi motorota, Pak Haji? Ah, issa kenaga je tuddu mana motoro e. Sama tau gak buku balik, tuddu mana motoro. Mana mapicak ladde? Ban agami, ban agami itu tapake, Pak Haji? Ban tubles. Ero, mere aga? Ero, mere anu, aga je senna je, iye de' menassa pakeku e. Apa lagi memang enak makku tanangngi. Oh, soal lo. Wah. Salaki, Pak Haji. Magi memang e? Ai, bikin ni ban anu tapake, Pak Haji. Ban aga je e? Ban anu, ladde-ladde ni ko ro tapake, Pak Haji. Ban aga je e? Ban anu, ladde-ladde ni ko ro tapake, Pak Haji. Ban aga je e? Ban anu, ladde-ladde ni ko ro tapake, Pak Haji. Ban aga je e? Ban aga je e? Ban aga je e? Bank BRI, Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku minta lagu apa? Yang baru apa yang lama? Perjudian, Bang Rhoma. Ya, yang lama apa yang baru? Yang baru. Aduh, kalau yang baru belum saya hafal. Kalau begitu, yang lama. Duh, maaf sekali, yang lama sudah saya lupa. Jadi, makasih. Tuh. Terlalu. Anak-anak minta lagu apa? Begadang. Begadang. Waduh, kalau begadang itu tidak bagus buat kesehatan. Jadi, ganti saja. Lari pagi. Bagaimana kalau saya kasihkan lagu Lari Pagi? Lari Pagi? Ya. Karena lari pagi itu lantaran ini sudah malam, jadi tidak jadi. Nah, kan di mana-mana lari pagi orang. Ya, jadi saya ganti lagi lagunya. Mirasantika. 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 Ya. Waduh. Tidak bagus untuk anak-anak karena berzina. Gelandangan. Gelandangan? Ah, mumpung di sini tidak ada gelandangan, jadi alangkah baiknya tidak jadi. Ya. Kalau begitu, berjudi, Deng Oma. Judi? Oh, ai, judi itu dilarang oleh agama. Iya. Jadi tidak boleh. Ya, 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 sih. Iya, ya, sih. Ya, kalau begitu lagunya Ani. Ani. Hai, kemarin Aninya sudah mati. Maka tidak lebih bagus kita sebut-sebut namanya. Jadi ganti lagi. Ikut, ikut, ikut. Jadi agen apa lagi? Kalau gitu, lagunya Mahal. Oh, karena Mahal itu terlalu mahal, mending sekian dan terima kasih. Selesai, Pak. Ban aga, Bank BRI, oh, dijai mau tak datang pake, Pak Haji. Tapake ketening ya, dah mulu. Tuh, anu tuh, kalau kayak gitu. Iya. Iya, anu, presiden, ya. Apa tuh si ada kui? Njo, wirinnumu e. Oh. Yuk. Bos, bos, bos. Selesai kali. Tahu syuting gitu. Kenapa tau isi? Kenapa lagi, Pak Haji? Manre tau isi aga, Pak Haji? Ada. Pura je motoa, Alex. Olo manre jolo to. Olo manre jolo to. Ngapa kira-kira de' ro nisekedar bekas coki. Ceritana rekkinna. Iya. Itu udah pernah dicoba coki. Nangis kan? Udah hijau. Itu udah pernah dicoba coki. Iya. Manre tau isi, Pak Ji. Weh. Mau tak tau isi kapang tu? Iya. Magi motorota, Pak Ji? Wah, mattuangngi ji bawangngi. Oh. Lo ero melli anu walacu e. Piku carana naodding napakanjaki. Engka kuat. Bagaimana cuma sampai engka kurujuk mana maksudnya? Abenni ro pernah coki. Amsa di, Paji. Maga marasana tau isi pernah nanre coki. Marunra muga? Melunra balik. Oh iya. Hei, aku kok dadakan ya. Dan selanjutnya dia, video dia nyuruh sepi kau. Selanjutnya video Deng Aji akan ditampilkan secara lebih detail dan format. Tunggu cerita selanjutnya. Bye bye. Tunggu ceritanya nanti Deng Aji kalau kita tidak sibuk semua. Karena salah satu dari kita ini selalu sibuk, tidak ada yang masuk TV. Ya, gurunya. Termasuk saya. Iya, dengan tuh. Oke, oke, oke. Bye, bye, bye.